সংগ্রামী অনিল রাজকুমার সিংহ গিরক, আর প্রগতিশীল সমাজপ্রেমী, সংগ্রামী গিরিগিথানি হাবিরে সমাধিয়া, পইলাই ভগবানরাং শ্রীচরণে প্রার্থনা করুরি যাতে হেমকান্তি গিরক তার খয়াত থাম দিয়া, তার আত্মা শান্ত ইয়া থার। এহানর পইলাই আমি ভগবানরে প্রার্থনা জানাউরি। এর পিছেদে মাতিল কথা তে কিতা হাবি মাতিয়াউ দিলা। আনতে হেমকান্তি গিরকে গো, উপস্থিত বুদ্ধি, ঠক করে আন্দোলনর প্রস্তাব আহান আহান করিয়া, পাজালিয়া মাত বুলি, সাদাগা রোদান দিয়া প্রস্তাব আহান পাঠ করিয়া মাতে পারল। এহাতে করিয়া আন্দোলনর কাম করিয়া গেলগা। সমাজানরে এক করানি ডাঙর হিসাবে, ডাঙর স্কুলেগত মাস্টারি করল, মি হেডমাস্টার ইয়া আসলে বুঝে করল, পিছে তো নবীলে গেলগা তা। আতে বরুণ হয়ে কতদিন আন করল, সেক্রেটারি করানি হইতাম। করিয়া ওই জায়গায় হিসেবে না যাই, বিভিন্ন রাজনৈতিক দলর প্রতিনিধি, এমএলএ, এমপি, এতার সিগনেচার লইয়া আমার পক্ষে মেমোরেন্ডাম আহান প্রস্তুত করলাম। ওহান লোক সিগনেচার কালেকশন হেমকান্তি করেছে। ক্রেডিট গোজ টু হেমকান্তি। মেইরা সিংহ এমএলএ আছিল, তাও সিগনেচার দিছে, মজিব এমপি আছিল, সই করিয়া। মেইতেইও দিছিলা, অনু সিনহা বুলিয়া পাশাখানি মেইতেই আগক দিল। ভালো করে অনেক মেইতেইও দিলা, মুসলিমকেও দিলা, বাঙালিও দিলা, হিন্দিভাষীও দিলা। আন্দোলন কাম করিয়া গেছে। মানে গিরক সম্পর্কে আর দীর্ঘ করিয়া মাতিলতা কিত্তাও নেই। আনতে এবাকা আমার যেতা আসি এবাকা গিরিগিথানি সমাজকর্মী হাবিরে মেসেজ আন চাই, তার আদর্শে অনুকরণ করিয়া হাবিয়ান সমাজর কামে আগুই আহি, সমাজানরে হাবিয়ে তিলইয়া সঠিক উন্নতির পথে বুলে নিয়া জিজ্ঞা, এহান আহ্বান জানাউরি। আর আহ্বান আনতে, আহের 2 জুলাই, এর আগে প্রত্যেক লয়াই লয়াই যেতা যেতা আন্দোলন করেছিলা, তানুর লিস্ট আন করিয়া কোন কোন সময় কতিহান কারাবরণ করেছিলা, আন্দোলনকারী কোন কোন আসিলা, এতা আগই লিখে না বুঝছি, লয়াই লয়াই হারিয়ে লয়ার মিটিং করিয়া, করতো, নাম ওহানি কালেকশন করিয়া, ওখান লেরিক আনি কালে, য়াম হবার চিন্তা নেই করি। এহান আজিকার হেমকান্তি সিংহ শোকসভার তো এই অনুরোধ জানাম। আর দ্বিতীয়ত এহান মেসেজ হান হাবিরে যে আন্দোলন যেতা করলা, তানুর তৃতীয় হান আমি যাতে বজায় থনা পারি। আর গেলাগাও তারা মোর মেসেজ আন আছে। যখন নিঃসঙ্গ বোধ করি, when the heart is full, words are few. হৃদয় বেদনায় ভারাক্রান্ত হইলে কথা কম হয়। আনতে মাতিলতা কিত্তাও নেই, গজে গেলাগাও তারে মোর মেসেজ আহান হই যায়, কামিং সুন, নিউ তেলান তুলে জানান। এবারে এরে দিয়া আনন্দকে তুলে নিলে আনন্দ আহান, বিত্তাই আহের কনফার্মেশন হতে। ওয়েটিং লিস্ট আসবো নাই। বয়স 50 হইলে মানুহ কথা 50-50, আধা লড়ি আধা হেঁটে দিয়ে। 60 হইলে ব্যাকডেটেড বুলতারা। 70 হইলে আউটডেটেড, আউটডেটেড মেডিসিন কোনো কাম না লাগে। 80 হইলে তে নট কাউন্ট।